Сӧмын июнь пансьӧмсянь «ЛизаАлерт» регионса юкӧнӧ воис 10 заявка Комиын вошӧм олысьяс йылысь. Челядьлӧн каникулъяс, йӧз ветлӧны вӧрӧ. Регыд нин унаӧн кутасны вотны тшак да тусь. Кыдз видзны асьтӧ вошӧмысь, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. Колян во майсянь октябрӧдз «ЛизаАлертысь» доброволечьяслы воис 167 шыӧдчӧм. 129 мортӧс мойвиис аддзыны ловйӧн. 16-ӧс аддзисны кулӧмӧн, 11-ӧс эз на аддзыны. Ӧні заводитчис гожся сезон и бара шыӧдчӧмъяс. Июньын 10 нин. Кыкӧс корсьӧны водзӧ, а ӧд тшак да вотӧсла йӧзыс эз на ветлыны. Волонтёръяс казьтыштӧны безопасность мераяс йылысь. Вошӧмаяслы да доймалӧм челядьлы отсасян национальнӧй шӧринлӧн «Ухта-спас» юкӧн уджалӧ Комиын 8 во. Волонтёръяс эмӧсь и Сосногорскын да Сыктывкарын. Тайӧ каднас аддзисны 280 вошӧм мортӧс, унджыкыс челядь. Люди упускают такую деталь, что ежегодно... Йӧзыс оз кутны тӧд вылын, мый местаас, кытчӧ кӧть и тшӧкыда ветлӧны, сійӧ вежласьӧ. Быдмӧны пуяс, кӧнкӧ вамӧдчысис, вӧлі кос гӧп, а лоис ва тыра. И йӧзыс быттьӧ тӧдсаинӧ локтісны, но вошӧны. Вӧрӧ мунтӧдз колӧ медводз висьтавны рӧдвужлы, кытчӧ мунанныд, кӧні пыранныд вӧрас, дыр-ӧ кежлӧ. Медэтшатор быть колӧ босьтны сьӧрысь, мый ковмас, вошинныд кӧ: юан ва, неуна вӧлӧга, истӧг, телепон, компас, пурт да свисток. Ковмасны и бинт, жгут, жар чинтысь да дой бырӧдысь таблеткаяс, колӧ кужны и пасьтасьны. Элементы одежды должны быть яркие, ни в коем случае камуфляж. Югыд рӧма паськӧм, абу камуфляж. Камуфляжа мортсӧ он казяв, весиг кор орччӧн мунан ордым кузя, шуам, усис кӧ кытчӧкӧ. «ЛизаАлертысь» волонтёръяс отсасьӧны корсьны йӧзӧс 2017-ӧд восянь. Анастасия Хисамутдинова локтіс отрядӧ 20-ӧд воын. Тайӧ каднас 17-ысь ветліс корсьны вошӧмаясӧс. У нас есть, да, своя особенность, потому что очень большая территория. Миян паськыд территория, зэв нюръяса, уналаті мунны он вермы. Та вӧсна колӧ унджык доброволеч. Мортыс кӧ вошис вӧрын, сылы колӧ шыӧдчыны 112 экстреннӧй службаӧ. Номерыс вочавидзас и операторыскӧд сибавтӧм, и балансыс бырӧма, и весиг сим-картаыс кӧ абу телепонын. Сэсся колӧ отсавны корсьысьяслы, мед ӧдйӧджык аддзасны. Вы поняли, что вы заплутали. Остановитесь, не нужно никуда идти. Гӧгӧрвоӧнныд, мый вошинныд, сувтӧй, оз ков некытчӧ мунны. Пыр жӧ звӧнитӧй 112 номер вылӧ. Видзӧдлӧй гӧгӧрбок, гашкӧ, матын эм эрд, сэні кокньыдджык аддзыны. Волонтёръяс пуктӧны вынъяс да кадсӧ, медым корсьны вошӧм йӧзӧс. Но и безопасность тіян сайын. Та вӧсна колӧ кывзысьны спасательясӧс да корсьысьясӧс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.